Pwøj wa møj jwøk kì dïwøn nyi mi amer mi cäng gwøg ángwen, wa bï bï pwönyi mi yal wänyi. Kidhi mera kmen dwøng car, men ni ba cögi cäng gwøg kì ji dwäy. Cögi cäng. Othum adhuk. De cögi cäng gwøg. Mi ba me. Cögi cäng gwøg angwen. Angwen kì dwäy mene. Dwäy cwøl a köny thïn. A köny thïn athum. Athum adøng anyø cäng mø nökö dwäy thum. O mene ni thyew wøng kene. Adøng adwäd pyär. O run thum. O run thum. O run thum. Pwøj wa møj jwøk, wa nu wa kwøb a tyel a gwed, wa ying a yi bikyel nywag dicäng. Mene kööb kì ri käg ge kì käj pa cungi, pwøj wa møj jwøk kì pa kì dyër da ma yal a yï gøn. Kì yeth tyel a gwed, møg-a yeth kì kal yie, ka kala kömi wäny kì ri kwøb käg ge kì käj. Wø dø kal kömi gen, ayøl gwed Cäg, gwed 8, kwan 22. Gwed Gac, gwed 6, kwan 6 gïti kwan 11. Gwed Gac, gwed 24, kwan 30 gïti kwan 34. Gwed Gac, gwed 26, kwan 13 gïti kwan 16. O cäng gwøg møn-a pödh, wa ke yï Tïri Kwøb, gwed 3, kwan 1 gïti kwan 12, o dicäng wa ka yï Tïri Kwøb, gwed 9, kwan 11. O ji møg-a nuge nyan kì yij wäny Gac, kì Tïri Kwøb, kì Wur Døng, ge gwed a ra Solomon. Da jammì gï car ma cuggi yï kì dït. Kì ri wäny Gac, da jammì ngeny. Ba wäny myër car. De Tïri Kwøb thyew, da jammì gï meri kì köbbi ji køn. O ba ngøn idho Wur Døng thyew. Da jammì gï meri kì köbbi ji køn. Jammì ngeny, kì köbbi ra Solomon. De pwøj wa møj jwøk, mede pyëw kì pa møg-a yeth kì yal a yï gøn. Oni ka kala kömi ngøn thyew, wiy møg-a yï lïn yi jwøk, yï rum kì bër gen, ba gïj pär gø teg, o bøli käj, be ge ngänyi yie. Ka köbbi jwøk ni ka cedhi piny, käg ge käj pa cung. Ba gïj pär gø teg, o møgani, be ge ngänyi wa wänyi ruma kì bër yi kì pa cäng a pödh, a ruma pödh, wa kì cäng me nyan. O kì yï wø kì pödhi ni, meda, yi kwan cäng abïdäg, yi cäng bör. Cäng ni ka ba thum. And then, á ngø óyod wa dhuk, kipe wa ba døøg ngädhe, de gïn gïn-a ácïb wa dicäng. En ri gøn, o caw wa kì dhuk. Ayøl ködh, en ködh ma kì ködh wa dicäng. Ba gïn o caw wa dhuk. A gïn o okäj. Gïn otwi dhuk. Otwi. Kun la ka wage piny, bede piny. Piny ködh omak. Ködh ka gïn yi lab me piny mum caw wa ködh. Mene wøng kene, kì bang cäng aryøw, bang cäng adäg. Biel ca ceg ki. Amen. Amen. De pwøj wa møj jwøk kì rum møn mi ka yel ge wøn thyew yi jwøk, ngänyi wa kì wänyi kì lij wänyi kì cel ma ngeny. De da bøl kenyi døgi dø ka yï kelo kömi wäny mene ni, ka yï yel yi jwøk ki me nyan. Ma dïr. Ma be nu rømi kì gïn di kenyi. Jwøk ba jwøk ma døt. Bang døt ni gøn. Ene be ba nu ke. Kenyi ni. Kenyi ni. Bøl kenyi ni men. Amen. O wänyi kööb ken wäny, ba tab wiye. Gwed møg-a yi gøn, ba gï cam, gï cam enen kì bere. Okay. Wäny kwër ki dye ba per cyeny, ba per tim, ba bany mi jwøk. Atyëng gø wa. Ba bany mi jwøk. Yeah. Atyëng gø wa, kì pa wa dhï wa, wa tïl wa. Wa bed wa ni yöö men-a cwäj gø wa, o jammì møg-a rume pyël kì bere, o med ge yod wa thyew, tang be wan onud kì kömi lab kenyi. Ko ya ma jwøk la wa mo dodi me ka ko a bany, a bany ba di piny me per gø teg ki col. Kipe piny møg dhøg. Gïn yi tyëng ka gøn. O bol kwer, men-a kïdhi be pur thyew. Tyëng ka gøn. Bol tøng thyew. Tyëng ka gøn. Tyëng ka gøn. Ba gïj me dwøng car kipe wäny ni, wäj møgani gïn adäg. Ni ka köbbi wa kì nywag men-a døng ngädhe. O wan a døøg ko bï nana ken dhanhø men-a kuj. Dyere møgani kinni ba wäj møg-a gwed yi Solomon. O wäj møgani. Ayøl Kaj ge ki tyëddi kwøb. Yeah, yeah. O Solomon gwed yi nane ba rädh. Meni, ni mi ka köög wa kinni wäny-a gwed yi Pøøl. Meni ni ba wäny-a gwed yi rädh. Amen. Ba dyër. Wäny-a gwed yi rädh. Yï ra Solomon, ba dyër. Pwøjjø mø Jwøk. De wa kal ka mø gwed mø ni, wa ka dha, i mø ga dwaddi, wiye, kì rø kì yal-a diceng kì dha, gwed yi tyëddi kwøb, ni mi a köbba wø, i ji wäny tyëddi kwøb yi yïn mi ka ceg-a kì, i gwed yi cäg. Ni mi a köbba kinni wäny Kaj, ki tyëddi kwøb, ge gwed a ra Solomon. Gwed yi cäg, men de wain, ge gwed a jal kwäy, ayøl Musa. Wu ceg-a löbbe Jwøk. Wu ceg-a löbbe Jwøk, ki jammì møg-a cwöb. Jammì møg-a göög ma bong dha ma bene reny wang ni. Wa de kinni yï löbbe Jwøk, kinni wu ma pïdhe Jwøk. Amen. O ba gïn, ba dyër ki pa Jwøk ki di ceg-a löb jammì møg-a göög. O ge ca löbbi ceth mi ka göög gen. O ka ceg-a lwöb ca ni dhi bïn keny ni. Ki pa da cäng mø mi nyi köbb gøn. Ki mama, ka nyi köbb mø ni ge ngänyi di ngø. Ngänyi di ngø. De ka lwöb wiye, ka yal ko yeth jammì. Ca nen ceth mi cere be de ya pïdh a die pac. Ya døng a die pac. Jammì ni ben ge ngänyi yan. De ya ca ko. Ceg-a löb. Ge ben ceth. Ya. Ki pa da cäng ma lwöb ya. O dhanhø me ge pej. Kinde yï pïdhe wïj tungø. Kan pa wïj tungø, na, kan wïj tungø pa wø ko ji ya. Ya, ko ya lo ko ceg-a ma ka, le ka dhi dine ge nying mïr cøl. Ki ka ji de gen. Ko ya tungø ko ya ma rum ya. Ya kalo, ya kalo pa jo nying mïr ngänyi ma. Yöö men-a lwöb ya. De ba Jwøk a nyi yele dhanhø. Jammì dwaddi en kinni gø bï ge ngänyi yïn. Ki pa ki wïj tungø akyel e thyew. Ki pa jammì ni de ko døge nyøg. Dhuk meg. Ba pe tyëny thyew, ki nyi nyuth ko yïn jammì møg-a göög, jammì møg-a pödh. E ba tyëny yïn, kinni rïj men-a di yïn, ki rïj men-a oluny e kal ngäji. Ge ko døge cør. E yöö men-a ni kedi. E bac men-a ni kedi. Bene gïn be per gø teg, ka lüj yï löbbe ngan dwøng ki wac mø cwøl-a wac ocängí. Di pe la wac ocängí. Ba nyidhi yïn jammì møg-a göög, ki pa ceg-a wiye yïm thyew. Keny-a ceg gøn Musa, nu tyëng Israil ceg yi gøn. Kinni wëg, nyi pege piny ki nywøl gen. Ka pe nywøl gøn ki löb gen. Ki yöö men-a ben gø kì. Yöö men-a ben gø kì rib. Ba gïn per gø teg. De lwöb ni mi ka nywag-a ni, meni ba lwöb ba yal yi ji wäny. De møni thyew nyi ca kääl wa, yi ji bëëde ki pa ge ba cög yi ji wäny keth gen. Kan mi ka nywag-a Jwøk. Ba kääl gøn, yi ji bëëde, orye rang wa, ken jammì ni møg-a göög, ki run me ngeny møg-a pödh. Wa be wa no par ti otyeng kale, ka je pege bong an. De wa ngänyi Jwøk. Jammì ni, ka rangø ki ji wäny, ka rangø ki ji yïn anan. Ca nen ceth gen, bong en mar-a welen. Ba dyër. De meni ba Jwøk lunyi wëg thyew, ka nyuth ko yïn ka pet ko yïn ki jammì møg-a göög. Ki pa ri ko døg ki nyøg kedi, nyuth yïn kedi a wang kak me be di ngø kali wøg. Ki pa kuni ni, møg-a ceg. O men-a keny-a, i ceg keny-a. Ba kud men-a Jwøk rij ki ceg regen, a be ba ji a bïdda ked ge ki kömi la men-a di wain. Rum, ki keny-a di jin. Cang keny-a gøl wun. Ka la wu ba a bïdda ked wun a døng. De meni ba ji a bïdda ked gen a døng ki kömi la ben gøn. Ki wangani. Ki wangani. O Jwøk lwöb. Ki jam. De lwöb men-a thyew a kääl-a, a ngø a wïy kì rø bene ba bïdda ked gen a døng. Ba kede rij men-a olunye kääl mal. E jal dwøng men-a yøl Nø. Jamm-a gwøg yi rij men-a kääl mal. Yi Adam. Ri ko døge ki nyøg. Bene cïj mene ni. Mene cïj. O ra Solomon ka lwöb en, ba keny jammì møg-a yieth møg-a baj yi gøn, ki pa ki dyäg ke wïj kwøm jyäg. E ba run 15. Abeba da rum thin ma be gi nu nut, nu ciag døj. Bede be gi wany Kaj per ba tek car. Anywøl ji law, ake ji law, ba ma ciag bok nut. And then, akwaja Jwøk pe ko lej wich ki bok ni, ma ni na gin ma døj. De caga lej wïj ma nyim wïj jwøk. Nu dwa kor. Nu dwa kor. Nu dwa kor. Kipa lej wïj mina wege jwøk. Rege nen, iro nenen, kene ji bodho gøn. Jø døng møg-a be gi nut. Wa cugi ciji jø møgani ka kidi. Be ba ling. Wan en arum a wadhi run døng. Riek me jammi ma myeg gen kanya be wu thinh, kod ma käg gen. Jammi ma käg gen. Gi yode nenen. Den ja lunyi ciji, ko bere rij ma lunyi ben. O keløg yuma kale jø wany kwer, ngany wa ken dhanh na thinh do, ja rony, a bere wa wode law. Run gø be ba 8. Ti ba nyuol gø law. De bungø kor mangeny me yudin ki ber, nyo thiem ni, i bora kor møg-a yudin ki ber, ra Solomon. O thiem ni bi anga Solomon. Be wø ken møg-a a ciji ra Solomon. A ciji ken. De gø ki ber, Cula nyo thie bebe ba rath. Be, rana ni. Rana lu ni ka wïj kwøm, e run gø ba 8. Yeah. O tek gøn, a bede ba dhanh ma tek, kipa a ca dit. Kiri bede ran, ma ka kal. Kwayi gøn ma ka bede ki ba ran. Yiedh-a baj gen ba yiedh me bede dïngø, a yidi ki yöö ma kiej gin. Ma kiej gin. Ma kiej gøn baj men-a jama yiedh gø pädhi kwayi gøn. O tye amïgø thyew bï kal i dhanhø men-a bede nud amïdhi. Ayal okwer, okwer dhanhø men ba okwer dwøng. Dhanhø men-a nene gø ki kwøm mø dwøng ki per gø thyew. Men-a wø ba gi per gø teg ki pa ayod en yöö men-a pem i kwayi gøn. Kwayi gøn. Kwayi gøn. Kwayi gøn. De kwayi men-a yode lej, men-a thuth ki lej wïj jwøk. A bede thinh thyew ke wïj kwøm e thinh. Da jøg døng møg-a ceg ni mi ga nya ceg ra David. Ken wara sama nude thinh. Nude thinh. Nude a kal mal. De ma en kire a kwaje lej wïj ki jwøk ka thod jwøk ki pel wïj meneni. Anan re yuden ken ba cugi cij. Ido da ma wi kan aden, bidi. Wa ngø nywøl ni. Ye, ipe meneni. Meni wong thyew ken ra ba kiel ma lunyi ke wïj kwøm ma thinh a ywe ken yadit. Yadit. Yaling ge gwed, anan møgni ku døgi ki nyøg. Amen. Møgni ku døgi ki nyøg. De møgni be møg kömi kal yie ka köbba yi kwø käg ki kac. Keløg da jammì ma käggi mø pa yïng ki gen. Wøn en räj møgani a bël yïn keny-a kaaj gen. Meni thyew kwany-a ba pwöny. Kì röj tïmmi dïngø ki pa köth mø ngø a døgi, a käggi na nen. Odwaddi kaaj. Kì run møg-a döng kì bøli. Kipa men-a thyew lïth, anan, ken ba jwøk a døg yïn ki wëg. O jamm-a gwøg yïn kì yij kwïj wøw. An a yod cwiny yij gøn. Ni mi møg-a kwøbbi Ayub. Ken ya köbba ri kwïj wøw. Ya köbba ri kwïj wøw. Ya köbba ri kwïj wøw. Keløg da gin piny ma gwøg yïn, ma kwøbbi yïn, ma käggi yïn, kì yij kwïj wøw. An a jwøk nyudhi yïn, kipa yï ke bøl gøn, o yï duny yï tim. O yï ki köth mø käggi na nen kì yij ngäny wøw. Amen. Köth mø käggi ngäny wøw. Amen. O løg da dhanh ma käl ngäj thyew, me nude run gøn nu thinh, a nude pyër kì dhø rum, wulu nyi cï thyew, kinni nyara, wäda, omyä, wadwøn, yöö men-a cedhi nen, mø-a käggi nen. Lädhi gen, nyi yudin kì dhuk meg. De kiej yöö men-a nen. Kiej yöö men-a nen. Ba ri per ba teg ke käg, kac. Käg ke kac. Käg ke kac. Käg ke kac. De wa ke ba pa de ya ki tyel gwed, mø-a wødhi kömi rum yie ki kal kì pwönyi bïj møg-a döng a dhee. Obangø wa ka rimø dicyäng. Gwed Cäg, gwed 8, kwan 22. Ni ka cädhi piny, käg ge ki kac, ki byel, köjø ge ki ledh piny, lew ge ki wudø, wär ge ki dicäng, pa cungi. Amen. A wø cugø kwøb ni ka cädhi piny, käg ge ki kac, pa cungi. Käg ge ki kac, pa cungi. Ji pödhi bø keny ni men ki pa a pï bø keny yøm ka bï thum. Ka bëëd gïn ni dwäy 3 anan, dwäy 4. Ni keny kedhi jø pwödh yedhi pwödh møgen. Bø piny. Bï timi. Bï cägi käg, pande wain ba böggi nyi käg en gøn. Wa ga böggi cägi luth gïn ni dwäy 5, dwäy 6. And then ba gïn ni myër, ba bø keny tim gïn ri gen. Ki pa kwø käg. Bø keny bënn bø keny kac, gïn ni dwäy 9, dwäy 10. Pwödh møni, gïn ngänyi thøni mi gïn cädhi gïn ni ka mød gïn bwög møgen. Käg ge ki kac, pa cungi. Obangø wa ka yedhi gwedi, obangø møgani, wa ka yedhi gwed Gac, gwed 6, kwan 6 gïti kwan 11. Get, tyëng-a ba rac, a ba dïd gen, gï yï ókyel. Ókyel yïe bong jangø, yïe bong pëji, yïe bong an nyi ceri gwøg, de gïn camø, nyi lemø lemø, ki dhøg arya. Nyi makki käj, yïn ranyø, yï gïd-a wang, yï budi piny. Yï ócyew-a wang. Ranyø oköbbi kinni, wiy nyinga kal gïn käbbø. Wiy rya kal-a ki ywömø nyamme thïn. De käng-a ocägi ninø käj pär-a kömi ni kur-a nyi käbø. Käj pär-a kömi ni kur-a nyi käbø. Nyi käbø. Ka wa ka yedhi gwedi gac, gwed 24. Kwan 30, gïti kwan 34. Ya kal budi bäg, gï ki pwödhi ranyø, mø pyëwe nøg. Bage ba kudhø kede, opwodhe ba lum yøw. Odwöre kit men oger bage rum padhø. Pyëwa cïb-a ri møg-a lidha. Adïd-a kere gen kinni, nwayi ka yï neni ki nya keny me thïn. Bø cingiri ka yï kal yi ywömø. De ka ngubed yï cigg-a ninø, tene wang ge ki jaadø, pär-a kömi ni ngedi kap. Ni ngedi kap. Ni ngedi kap. Tene wang ge ki jaad, pär-a kömi ni ngedi kap. Ni ngedi kap. Mene wang ki yuu pay gen piny. Bang on ka wa ka yedhe gwede gac. Gwed 26. Abïkyel. Kwan 13, gïti kwan 16. Ranyø ábänyi kedhi pwödhø, oköbbi kinni, i da ngur marac, mørödhø, ki kuyø. Ranyø løgere kì yij pyen ni thigø, kì ri dïdet. Ranyø cinge cïb yij tabø, de dhäli tïngi dhøge. Ranyø rumø ce wije pel, kì bøli jøg-a bïryew møg-a nyi cïjø. Bang-a ka wa ka yi tïre kwøb. Tïre kwøb 3. Gwed 3. Kwan 1, gïti kwan 12. Gïg-a nyi cwöb bënn kì kömi piny, ba cïb yi jwøk ceg. En a cïb bøli kej nywølø, gï ki bøli kej thøø. Ki bøli kej pïdhø, gï ki bøli kej pudhø wøg. Bøli kej näg, gï ki bøli kej yeli ji ki rami deli. Bøli kej dhur piny, gï ki bøli kej gyera. En a cïb bøli kej ywøg, gï ki bøli kej medi pëëg. Bøli kej kimø, gï ki bøli kej cøng. Bøli kej määdø, ge ki bøli keny-a ba määd. Bøli kej dwøbbi rek, ki bøli keny-a ba dwøbbi rek. Bøli kej yïdø ki gï piny, ge ki bøli kej lääny gï piny. Bøli kej midhi jammi, ki bøli kej wïdø. Bøli kej kagi ógudh, ge ki bøli kej rødh. Ki bøli kej kudø, ge ki bøli kej kwøb. En a cïb bøli kej määdø, ge ki bøli kej mänø. Ki bøli kej liny, ge ki bøli kej mer. Á ngø a oyodi dhanhø kì bang gwøge bëne? Pïdø men-a cïb kömi yi jwøk. Pïdø men-a cïb kömi ji yi jwøk áyod a thyew. Jammi bënn gï cïbe kì bøli kej gen ceth. Pyëdhi ácïbe ki tïri yodi møg-a cwöb dhöggi megø. De cagga kinni oceth. Gïg-a ágwøg yi jwøk, kiri ceg piny, gïti anen, kuji wa. Kuji wa. Áyod a kinni, bu gïn tyam, bëëdi pyëdhe omedø. O wa gwøg wa gïn døj, men-a cuggi, kang anen wa. Amin. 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 Dede cyäng, wa ka yi cïde kwøb, gwed 9, kwan 11. Gwed 9, kwan 11. O mene köbari bøli käjji thyew. Yuu gwedi kidhi cøl-a kal wëgø nyamathïn. De men-a per teg kì yij cän gïn-a kenni wø kal kömi ki rang. Ba kwan cyäng. Men-a wëggi dhanhø kì jwøk. Ge pär. Kwan cyänge, ócuggi bän. Cyäng mø obëëd kì kömi läb, ge ócuggi bän. Kwan dwäd, ócuggi bän. Møg-a obëëd kì kömi läb. Kwan run, ge ócuggi bän. Møg-a obëëd kì kömi läb. Jammì ogøøg wa kì kömi läb, ge ócuggi bän. De kwan cyäng, ayøl 24 kì cyäng ákyel. Ge pär, kì bëëd ji bënn. Amen. Ni mi ka köbben, kì da wa bënn kì kömi läb, gïn onywag wa, da cyäng ánywøl wa. Dhanhø bënn kì kömi läb. Da bøl, keny-a ánywøl wa. Ayøl men-a kwøbbi kidhi cïde kwøb gwed 3. Jammì bënn da bøl käjji gen. Dhanhø bënn da cyäng ma ánywøli. O dhanhø bënn da cyäng men-a othaw en. Men-a okedhi kì kömi läb. De da nya kam me nut kì ka. Mø ámwöj jwøk. Keløg cyäng ákyel, keløg run kïdhi ki 20, keløg run kïdhi ki 50, keløg run 50, run 30. Cyäng mø yi ngedhe møgani ge bënn, kwan cyäng møgani ge pär. Ayøl 24. Ge pär kipe ngan loj, ge pär kipe ngan tar, ge pär kipe ngan dwøng, ge pär kipe othinh, ge pär kipe ngan jal, ge pär kipe ngan dhaj, ge pär kipe ngat kär, ge pär kipe ngat jaat. De gïn-a bän, á ngø ogøøg wa ki kwan cyäng møgani? Ayøl 24 møgani ma wïde. Yï cï wa cøn, cyäng e but. Á ngø ágwøg kì di cyäng? Yï ge bi ywömri kì ji wääri, ka wøw oru mwøl. Á ngø ágwøg kì ji wääri? Yï ca wäthi tar, dhøggi ba ngam, law ca kädh piny. Yï dhi ngedhi läg. Yï dhi ca rum. Wääri men-a ciggi kì di ngø? Cyäng e ciggi kì di ngø? Yï bënn ji ywömi nen, men-a wïj ca wïl. Gïn-a köög othwøn amwøl. Wïn me nyi tug yam e pwønhani. Othwøn e pwøn. Naka jø thwøn. Naka jø thwøn. De ngan-a cï tug ba jwøk. Pwødh othwøn, pwødh owïn. Pwødh owïn. Wun-a ji thyew mi nyi cïw, bøl keny cïw e nganyin. Ba dwag othwøn, ba dwag owïn. De wëy jwøk men-a kø kì bøl keny dhø mal. Abi. Abi. Ci wëy ceth mal, nying ya yïëp. Bong da ba dwar kì rø tug dhanhø. De wa kì, e ji wäny, wär mø kì bër møgani. Kwan cäng møg-a wëggi yïn yi jwøk. Mar 24 kì cäng ákyel. Ge pär kì bër ji bënn. Mi ka ni ka cädh piny. Käg ki kac. Ba cungi. Ba cungi kì bër dhanhø bënn. Bër dhanhø bënn gøn. Bër dhanhø bënn. Nugø kì kac, käg ki kac ba cungi kì bër jøg cwøw. Käg ki kac ba cungi bër tyëng män. Käg ki kac ba cungi kì bër tyëng kär. A tyëng jaat. A tyëng tar. A tyëng loj. De käg ki kac ba cungi kì bër dhanhø bënn. Amen. Amen. Ni mi ka bër dhanhø bënn ni bënn gøn da bøl kej nywøl. Kì bøl kej thøø. Pa dhanhø kì thyew, ji gïti läy. Cäng ni di pär. Kì wang cäng mwøl, wang cäng bor, wang cäng wang wud. Kì wang wur lwal, nuti cäng mani ba ákyel, kì bong cäng møg wïj tungni. Ni bura wïj tung, kì ja tuli tung ákyeli. Ba bura wïj tungni, ja tuli tung ákyeli. Cäng ni pär kì bër ji bënn. Yeah. Ni mi ka dwäy ni pär. Kì bër ji bënn, nu la dwäy kän. Kì møni gø waja møg-a yode ka pa ya thïn. De wa kala kömi tyel gwed. Ni tyel gwed, yeah. Gwed tyëddi kwøb, gwed 9. Kwan 11. Ka yod a kedi kinni, kì kömi piny, path ki ngan-a nyi ringi kì døøj, a nyi tye amø. Path ki liny ateg, a nyi tye amø. Path ki tyëng-a wuth gen pel, a nyi yïddi ki gïn cam. Path ki tyëng-a ngänyi wøw, a nyi käri. Path ki tyëng-a cuggi gwøg, a nyi wäthi mal. De bøli keny-a muuj yi jwøk pär kipe ji bënn. Amen. O bene yöö men-a ogwedi ki dhø, yi wäny kwër ki dhø English, ki yöö ogwedi ki yi wäny kwër ki dhø Bwöny. Yöö agwedi ki yi wäny kwër ki dhø Cøl. Atöng wëy gøn, kipe kidye, yi ca nenn thyew gøn, ji cøl wänyi, jaga kwøbb-a rac, ki jambany kegen. Kipa yöö gwedi ki wäny kwër ki dhø Cøl, a kelli wëy gøn. O wan-a yïddi ki yöö na ma atyëny wa en. Tim wa, o mene ni thyew ba gïï piny, me per ko teg. Kinni obed da wëj, me ban ki cinggi. Ki cinggi. Ko yi kal kömi gen, de ngan-a kwøbbi tyel gwed ki wäny kwër ki dhø Cøl yöö gwed yi nenn. O kööni de rac, nyi cwöbø kipe ji bënn. De men-a ci wøng tyel gwed, møgani ba ken, de bøli keny-a muuj yi jwøk pär kipe ji bënn. Bøli keny-a muuj yi jwøk pär kipe ji bënn. O ka köbbi jwøk, ki bøli keny-a muuj en pär ki bër ji bënn. Bër ji bënn. Ba köbbi ni ka cädhi piny. Ji ni bøli keny-a ki ba ji bï däg ko den. Yeah. Käg ki kac pa cungi. Pa cungi. Teg pär yod gøn. Kinni kwan cäng mø a wëggi ni jwøk. Bøli kac pär. Mene wi yï thyew obed ken wadi ba cuggi yï mot. Ba kwan cäng møgøn, ge pär ki møggi. De gïn-a bän ba ngø a gwøg gïn ki kwan cäng. Keløg yi ngør gwed. Me a gwed cuggi be kwan cäng gøn a muuj en. A møg rang. Møg rang en, mø dïdï gi piny me nyän. Meg, kwan cäng na muuj en a møg wajin. Mø ka gø ri gø yum. Anen, gweni, a ywa jami. Cäng nyi ka ji ba panye ji. Men-a cïb rëëri rang, a pödh. Men-a rëënu cïb rëëri rang, anen omag-a liny ka pödh men. A omag-a liny ki jwøk, en jwøk, yara banya wë ya pödha. Ma ke be kwäj. I ceng ke gen. Be ke nyi pany ji. De bøla keny-a be cïg-a köbbe jwøk i tim ri. Kang-a. Kang-a be cäng ni nu ben. Ki dwöd mø nying dhanhø rwet. Re nu timen. Mø de kege bøl keny ni, keny ni kwany nyo tïp ceng 30, yï kar rang. Tïp ceng pyär wïdá bïj, yï kar rang. Mi mø ji mø nyi köbbe gwøg ya dhuk. O gwøg ya tin. Tin dhäl wøn. Duk dhäl wøn. Dwäy pödh. Anen, cäng pänyi ji bï, kì ör gwed. O yïr keløg yï pödh, yï ba pödh. O me kì dwa madh liny. Okay. Gïn ere nyi, okay, pödh. Ere ngada nyi re nyi pödh. Ere yï nyi pödh. De gïn-a gøggi nget kì kwan-a cäng mi gøn. Kì gïn-a gøggi kwan-a cäng mi. Ge ba rum. Yeah. Ji møg-a cädh wun thyew. Kì bø, kwan-a bø käj møg-a wëggi di jwøk. Ji møg-a nyuag wun. Gïn-a thyew. A wëggi kwan-a cäng mø ge pängi ji mø. Møg-a muuj jwøk, kì bere dha ben. Kì bø, bong dha ma cwøj jwøk ni bere jaat. Bong dha ma cwøj jwøk ni bere kere bere yod kär. Bong dha ma cwøj jwøk ni bere kere ngïj mer. O me ge nyøg orang. Bøli käj mø-a muuj jwøk. Kwan-a cäng mø-a muuj jwøk ge pär. Kì bere dha ben. Bere dha ben. Bere dha ben. Da ngø a nyi gwøg gïn kì kwan-a cäng mø-a wëggi yï jwøk. Ka cï wïn mwøl. Ma rumø nyi bï yï. Ba ken a cäng me gen. A kor dicäng be ge ba ngø. A jwøk yï ba pwøj ya ciew dicäng. Angø nud kì bere dicäng. Rum. Wu ciew akyel. De meg. Da rum oban anan. Rum oban. Meg. Ka dicäng ni cäng pek. Amen-a gønyi wen. Anga ka gwøg dicäng. Jamni ka nga be nu dhudh mal kì ji pien thyew. E nu pud piny. A kor ni ge cäg-a cwäjji re gen kì dha rum. E nu anan dël ca cäg-a peng. Dhwödh ca dhäl. Eh? Anan. Yïge twöj gen. Yïge twöj gen. Kì ba gøny. Kì dho mag liny, ka cyäng gøn opödh. Aba gïn ma gwøg. O meg ciew ken, jwøk yï ba pwøj ko oru dicäng. Ya ka yij pwödh, a ya ka gïn kì dha ba gwøg dicäng, ngäny a gïn dicäng ba cäng ma myër car. Na rømi ba omøl, bøla. Kene ka ja kadh yan, yo cedh kì ji mer. Amen. Yo gït gïn ma døj dicäng. Kadh amene ni, cäng gøn okadh, kì ji mer pï cäng jan kadh kujin. Kwan cäng ja thum gøn. Gï ja thum. O gïj men-a per gøn teg thyew ba, ka cäg en ki kwøb, kinni ayod, ka ayoda. Ka ayoda kinni. Ka ayoda kinni. Mene ni da pwød kì møgani. Kinni, kipe keløg dhanhø, yï pödhi bøli ki rang gweny mene ni. Ka dhin da keny ma köbben. Kinni, dël gøn owïen, jammì bënn mø dwaddi kì dël gøn. De kì yøn kì cani jammì møgani yode kinni, jammì møgani areny jammì møgani. Anan ba kinni ayoda, ka ayoda kinni. Ka ayoda kinni. Dhamø ci lidhø. Kì can. Ba ying-a yij pat. Ying-a yij pat. Kwøb ni ba kwøb dhamø men-a ying-a yij pat. Ayoda kinni. O da cyäng ma kadh wa, ka wa tøng gäny meg kì kunni, da othønh me nud me pwöny. Gïn othønh ni, de me gen ki wë gen ge e bï be pwöny nywøl gen ka ya köbbi kinni. Bene yu nyi kääl nywøl malal. Mø nyi nene ji cyäng a di ka løg-a tug. Kur-a tug. Anan yie pet cwøm adøng. Gïn-a nu ceg-a cyani, de ceg-a kany, nyi ceg-a ni. Ka ber kì nu thøni. Møgani kene nu da yï dø yud wa kany ni, kany ka yud a kinni. Kì kömi piny. Pathi ngan a nyi ringø kì døøj, a nyi tyamø. Anan ji møgani, kwan cyäng mø gen ki nu thøni. Cyäng-a yï thyew kany-a ringin. Yï köbbi kinni cyäng ka bëëd yï ca yïng bong, cyäng mi nyi kadh. Bong cyäng mi nyi kadh. A cyäng-a ngø ba nena none. Yï cyäng-a ngø gïn-a yømø libø bong. De ka rumi bënn men-a ba kany-a a nyi pwönyi ókyel. Da mag me ba mi, me nyi lunyi ki kwany. Kì ber cwag. Anan ka kadhin, ji møg-a a pwöny wukyel, anan men-a ákebø but. Ákebø but, ba ken dil gø dhar um gwøg ki um pwöny. De yïn ka nyi ngan-a lunyi dwøgi kebø kab ki nyø kwan cäng møg. A yï kebø kwan cäng ka be yïn wu ke kuneni. Anan deli ángïj. Ka kadhi be ring, agöggi dïngø, ci ka kadh. En nö ca nen ken a kadh yïn. Kidhe, ce yï ka tyam. But then, de da kwan cäng ma bede ge ke can. O ba dïr en ki pa monitor ge na yeth ge dø ya lany. Ngeny ji pøni, ni ka yura de ki commitment path ki ngan-a nyi ring ki døøj, a nyi tyamø. Da jege ji ma pith, pïra bege thøni. A men-a gwøg gen, ya cege runa ba keri da ngwen. Cu wïge rum ge gene, ge muteng. Ge rum muteng, ge ni. De gina, ni mi akobi nen, ka ceg ørgwed, ki pa yedho yïng ge bandhiew. Dwar mø nyi ceg ørgwed, a kun ni gen ka jawel. De anan ngäny yan ken ya döng cen a døøj. Ki pa ngeny gi ge ceg run ge ba bi run a bi kier, run a bi riew. Ana ya bi run a, ya bi kal cen. Bi kal cen. Then o ngeny ge thyew ba ji ma wegen ki megen a bege ca yïng. Bi ca yïng, ya. Ka ji ba at. Ya kal ber ngi nut. Bi lith nyagen bi nen wäd gen. De ki bøl keny ne yod yan ken i ba wïn. Wi döng cen ki pa yu ke dhuk wi ke pa a ya ceg ya cwöng. Abe? Abe da yïng ke de møl ki bø. Wi ceg mø ka i cwöng a ke ji yïng. Mø ma ceg ben ka duk ke yo yïng ma ke nyara ma je pun ngø. E takal. De be ba gwøg. A be ba gwøg. A be ce ba gwøg e ce cibri ko. Ki pa a ka ji ka ya at møgni, pe ka cuk. Ba ka ya at ce cuk. Ba ka ya at ce. Ba ka ya at. Uge bi ce de rum ge tim. Uda ji møg-a ri ge ngäny gen. A nyi pödh. Di da cäng mø da dha mi nyi payï piny, ma be kuje ken men bie kal keny ngø. Men bie kal keny ngø. Ma payï piny, ma bere tø ki pa, ji mø yi ge ngäny gi ceth yi ge ngäny gen. Yi ge ngäny gen. Ken ngani da pödh, ørgwena ni, ngani da pödh, ørgwena ni. Ji ka bere yi ge ceth. De da mi nyi wudhi cwöb. Men nyi ken pa dha, ci ge nyi ring ki døøj. A nyi tyamø. Ki pa gø ci ge tyamø dha, ma be timere ki gøt. Timere ki gøt, i math. O pa dha tim røw yø gen ni ka be yïng yi dhi cam. De ba ji mø a tem ri ge thyew. E ge ka be ting ki adi mø nyi ting. O er mø a be ge nyagi. Mø ge tengen. O ge tengen. Ane ka ligi nyi gø nyagi piny a kyel ket. Ba møg nyi yod nyagi piny a kyel men ker gø na nut. Ki pa ka ligi yeng wïj kit. Ka ngedi ceg cwøb. Ane dha men a be ere otim yi gøn. O yïng thyew ka ja, e be yïëg teg. Ka yïng ca opodho ni yøm. O yï döng yïëg amal, de. Döng yïëg amal. Ki men nyi köö ken, path ki liny a teg, a nyi tyamø. Anenda, o men ne thyew gina ko wa duga ka jadin ba, path ki liny a teg a nyi tyamø. Ni mi tyëng Britania ngäny wa teg a teg kom lab. Kenya be ba tyëng pac. Tyëng Roma a tyam gen ka lab. O tyëng Roma ge be ba liny ma teg kom lab, ba keny ni. Kì wangani. Kì wangani. Ge ngäny, ki kab men a be ge nyi kab a mier. Ki yöö men a be, ge jage ji ben. De tyëng pac yøw. Mø cwøl wa tyëng pac keny a dhär gen. Ka luny ge ri gen ki rep. Gen a luny tyëng Roma ki leng piny. Wïj ge be bø jammì liny me nut. Me ba mø be ge ngäny. O, men a ba mø ngäny wa ki luom yi kom lab. De cang ka døg a yi ji wany. Ni yadh a gwed yi jiäg. De bor a ge bra keny a kedhe be liny. A kun a nyagen. Jammì liny møge be ge ba. Jammì liny møge. Openy be ni, liny me ni naga ngø, naga ka pich. Naga pat. Ngere kal. Pa dha mi liny thyew. Mene wøne thyew ken. Ngan be rum gø ba cïbi ji gøn. Ki pa pa da jama wudhi ne an yow. Akobi ken a ma ngat yow tyam yi gøn. Ma yi gø da gïnani. Ngat o poth ma gïnani. Yor kina ngø nud ke yi. Wa gïn be yor nud ke yi. Min o tyam, min ki pa tyam mie. Pe de jama gøg e yiede tyam mie kala, e yiede mie. E ngan a rum ki tyam. E ngan a rum ki tyam. E ngan a rum ki tyam. Path ki tyëng-a wäg gen pel, a nyi yidi ki gin cam. Ni ka kööb-a yi kwøø kyel kedhe gwed-a gajjø tïni. Pe de ki wïj gø pel. Dere ba timi yi gøn, bøli kaj ngänyi yi gøn. Bøli kaj ngänyi yi gøn. Wa kööb-a ji mø nyi cwøl ba tyëng pac yøw. Ki bane mi pon ni cam a tyëng pac. Ma keløg a jal pur ba pur. Cag-a gwed me nuti yï kì dïngø. Pe en. Pel wïj me nuti yï kì dïngø. O pun jaay ba käl en wïj tawi. Dwa ngede pwödh. Ma pur. Ma pur. Ma ngany møgani. De keløg ngede pwödh ceng gø jog a yï gøn. Wa ka ør gwed wa ben. Ki pa wa da be wa da pel wa ben. Wa ja gwed wa ge ko ke gi tap ni ge ko ge ba gi cam. Ki bere. Pe en. Ki pa ngani ju be ju da gwed mi kon. O ko be ko gwed gøn. De go gi cam ko ji gøn. Ke ji pwödh. Ko ji gøn. Ma gi cam ba ke kyel ba ngew. Keløg bunda ma pur. Ba dir. De jal pur ngänyi wo. Ki kon mo ko nudo ban. Yï wël-a läb ngänyen, bol-a käj møg käg. Ngänyen. Mac gø ca cuggi lyel, cam kuc gwel karab. Pïj mac ngänyen yï gøn, ka gøl gø bed a mac me lyel. O jal gø cuggi bed a ka. Ki gwed gø ben. Wëng yij muudh. O men ba de døge men. Path ki tyëng-a wäg gen pel a nyi yïddi ki gin cam. Yu, ya ka inde yo do, ya do ngäji. Padhe ki liny a teg a nyi tyamø. Tyamø. Kadhi yïn ke wany, kene ji møg-a tyam, møg ki dyër ge tyam kì ri bang jam liny møg-a nuno kì ji gen. De kì ngädhi jam liny møg-a tyam gen, a bede da tim røw. Tim røw kang a bede ngø, liny nuno kì ben. Anan da ji ma bede ge nyodhi. Ka kom ge paro ji ma tedi. Ka ge tyam, ji møg-a yudu nen ge nyodhi kì nen gen. Ba bang o, ba bang ka bede kene ke bede ri ke tim gen. Nyø jam yï ge gø gen, nyø jam liny møg gen nøg. Ne ge yenge ri tim røw. O meneni, padhi ki wac yøw. De acang-a tyam-a tyam a lam thaa yi cøl. De yuu-a tyam gen ba yø mi dhanhø men-a muuj ki rum kinni, kunywa piny. O ka yïngi jini ki keny gen. Ama ge ceth-a wädhi keny ki pil ki cing gen. Anan, yedhe omi ki pwönyi ki kel. Mene gïn-a ngäny gen. Kudhaa men, ri gø pwönyi ki kep. Kep. O ceth ka ki keny. Deng rum møg-a bï mal, ba rum mø kene kel. Kel laya en laya kom gøn. Da dhanhø meneni. Anan ngø a käl tyam. De ke pa o tøng meneni, a bath meneni. Tim, da pwöny ma pwöny gø ri gøn. Adier. Anene ba ji ma tegi. De gi ngø, gi tyam. Gi tyam en. Omøgø ni kene kømmi wany thyew, kene köbbi kene cem linyi. Cem linyi. Cem linyi, ba kene pwöny ji, ji møg-a ba, møg-a dyel rac. Ba dyër. Gï dwadd-a pwöny kipa liny, liny atek pa dhanhø nyi tyam da, ji møg-a bëëd ri ge tim gen. Ba dyër. Gïn-a kal, yï ge kal tyam. Ba dyër kipa omenne thyew obëëde ba cïïc kipa bøli käj. Ni mi kwïj yi liny møg-a dan. Pe dha nyødh ken tegi, dwa bëëde ngänyi kì tegi ba ngø. Kì kwø tim røw kipa kwø kur wïj pödh, pe kwø kur ji mø wïj pödh. Pe dha jammì liny møg-a rømwa ki yïdhi kömi läb. Otyam yi. Pe dha jammì liny møg-a rømwa ki yïdhi kömi läb. Otyam yi. De keløg ri ba tïm yi kì tøj. Ki yïdhi nyi nyag kag døng. Kipa jammì bënn. Ka møg-a liny. Kang-a kel meneni. Dhanhø cibi kal ki bana kömi läb keny ni. Keløg ri ba tïm yi kì dyër. Kel meneni ba, gï liny pe dha nyi gwed. De, ocuggi bëëd thyew. A gï piny. Ma dømari, keløg ra dhanhø me teg, ni mi yöm ni nyag en løg yi, yi ba dhanhø meni, ba dhanhø me nyøb. Yi nyag ka dhanhø meni teg, men-a ngänyi teg. Ka yöm me tyam. Ngan-a ngan-a teg. A ngan-a teg dwøng kì bøli. Yöm men-a gøggi nyødh kì David. David. Keløg liny mi, men-a pyëri gen na, men-a kedi ki ki pil ba. Rege ba rwöm kì teg. De rege be ba tïm yi gøn, keny-a be ca kwøy dyëg. Ki leng. Kwïny gwøb ding odho cøg. Ki leng, lel meneni. O lel meneni keny-a o lengi, o path keny-a o ceth kì ri dhanhø meneni. Ri dhanhø meneni. Kì ri dhanhø meneni. Path ki liny-a teg, a nyi tyam. O kwany møgø ni bënn ka ba cïï kipa, ka köbbi Jwøk en, kang-a nudi piny, a kang-a ceth piny, ka pa cungi. Cem linyi, o da nywag ma, run me nywag yedhe run adek møg-a pödh, a møg-a pödh. Kere kwø cem linyi, ba gïn kere pa teg. Kipa wang yi liny, di dwa ngany. Liny møgani. Liny pele wäth, dwa bëëde ngänyi kì nyagi kì dïngø. Ayøl liny mi dïlkel, mi gwed. Kì dha gwed kipa nying yøw kì yï gwed. Di dwa ngany kì gwed meneni, ba jammì liny møgí. Men-a tyami. Keløg ba dhanhø men nyi kööb. Dhøg men-a wëggi ni Jwøk. Ba jammì liny møgí. Di dwa ngany kì liny ni onyag kì dïngø. Onyag kì dïngø. Keløg ba dhanhø theth men-a ngany liny kipa jammì liny ki bän. Ji mø ge ngany tøng ki beth. Yi gen ki weth. De, da liny pil. Da liny løp. Da liny tug. Da liny otwäj. Otwäj mø ni thyew nying ki bän. Ki yïdhi nyi kal gen. Ki yïdhi nyi göög gen. Path ki liny-a teg. Wa ji mø kökwen, ji mø ni ge pwöny-a panani, ge pwöny-a nganani. De ba ngan-a bëëde ba tïm yi gøn. Kene abero ngø odhudhi mal be nyag. Abero ngø odhudhi mal be nyag. Yï nyag ki bëëde meyi, ki bëëde wiyi, ki bëëde pinyi. Ki bëëde nyimïo, ki bëëde omïo, ki bëëde nyari, ki bëëde wädi. Á ngø, a nyi wë dhanhø ba ke yi liny, be nyag. Be nyag. Opath ki tyëng-a wäth gen pel, a nyi yïddi ki gïn cam. Wala wø cø kwøb tyëng-a wäth gen pel nyi dhäg ki kwäj ki bong cam. De path ki tyëng-a wäth gen pel, a nyi yïddi ki gïn cam. Da ngan re ba tïm yi gøn. Path ki tyëng-a ngany wøw, a nyi kär. Kipa da dit, o da ngany wøw. De path jammì ni nyi kär. Kipa yï cuggi be ngany wøw da gwøg ni kuj inø. A, yï cuggi bëëd, e yï dit. De dit mene göggi dïngø, kuj. Kuj, a. Kipa da dit. Da ngany wøw, o dwa lwäng. O dwa lwäng. Ba cagø jø mø nen, jegø ruko cøgø nen ken a. Dha mene ni, gwed gø ni wäth kanyan ni. A cagø dïngø okar, a kara dïngø. Ono de, wë, nu ke ar gwena ni, yo bong pan wanya ni. De kara dïngø. Kipa, wa dwa ngany jø mø ne thyew ni mi jø mø ngeyo ki pï, ki yiji mø ngeyo ki pï. I kom nam kire nu de ka ki pï mø pang e gøn. Ana dha mi ne ba, obat. Ai bo gøn. Jal ngeyo pï wa gyew. De pa dene jat. Yikra jam. Ki ko wuja ben gi nginyu ceth. Ka wegi. Ka wegi wen. Ka wegi wen, pa den. Wunengo pï. A canga dure nyegat, e cal ka gidøngø. A tiri jammì tiri jigen. A yol nu pa den. Aha. Amen anen. O gwøg gø, cugo nen-a raj ki yï. De pa dene jat. Ipa ngenyi mø agwøg in ki dïdï ben gøn. Nyi ca wegi en ceth. Ngenyi ca wegi en ceth. Jø dho kod kedho gø ngeny. We jø kodi kedho nung. Kedho nung, ya. Kedho nung. Ba ge piny me idwa rum kede gøn kipa gwøg mø nyi nen wa ke jige bong pergen. Jø mø ni gida jam. Kipa ca nga lo yida kal mi ko gen a ba bang yow. Wë be lwøg jam, wë be yej kal. Ni jø mø obere ke, ke jø mø obere Kampala, yï gïn a bang mø gøg. De nen, nyi ki cam, nyi ki cug yi muc, ka pa yï dwa dham lwøg jami. Nene ba, ngene nyi gøg kal yøw. E jam gø leme yï gøn. Jam gø leme yie gøn math, ma ca nya köggi mø nøgø nyi muji yï. Oleme yie. Oleme yie. Ma løg muji na yal abic dicyäng, ka døggi thödh keri ca gø ga pyär de neno, pyär a kedhe yï. Yï gø da pyär. Pyär a kedhe ke pe nying lwøg jam. Okø løg da gin mø kömi gø kodi yie gøn. Dhuk omeg, yïn de okö kede ngan-a wädhi mal adïngø. Dha mene lwøg mal adïngø. A nywøl gøn-a wädhi mal adïngø. Obe gøgg a cinga. Kipa jam de tem møgí. Kipa bong goco ben ge nywøl gø ka gøgg kyel. De gøgg gwed, wu gøgg gøgg. Wanen, yie budhin. Path ki tyëng-a ngany wøw, a nyi kär. Da ji mø nyi timre ken. O mene ni thyew. Ngeny ga tyel gøn. Ca dhuo tyeth. Yeah. O mene ni thyew ka köbbi jani, ba köbbi ba rødhi ni. Ki pe ledhi gø thyew men ki bel. Ledhi møgø ni. Ki pe da wang meg. O ngø ba dhanhø ma bede mø gïn mø jadhi. Ni keny-a beni, bøl keny-a beni akør. A path yï wïdh. Yï wïdh, ka yï kör, ka ka yï kör. Amene ni ka köö kene tyëng-a, path tyëng-a wädhi ki pel. Path tyëng-a wädhi ki pel. En anan dwøg-a ri gøn. Kene cang-a yan anen wun wïj a pelen. Ka cögge bøl käj nuti wøro yie. Ka kwan cäng nuti wøro ki yie. Ayod yan kene en a bede ba raj møg-a. Ba raj møg-a. Ba dyër. Ya. Yï cuggi bed wïj pel ki dyër. Kì yï ngänyø ji kì men-a ngäny wïj pel. De keløg bøli käj ba wör yïn. Kwan cäng møg-a meg yïn, møg-a ba 24 ba wör yïn. Pel wïj men-a ying yï. Kì ngäny wøw. Kì ngäny wøw men-a yïn ca bede bong. Bong gïn mø göggi yïn. O men-a, tyene kedi da, men-a kööb kedi, path tyëng-a cuggi gwøg, a nyi wädhi mal. Men-a thyew ba gïj pel gø tyeg kedi be ngäny ji kipa, ki dyër yï cuggi be, yï da lwäng me gwøg. Deri nu timin. O wa ko be kwan cäng 24 ma wek da. Kwan-a cäng nyi pa ki kì dyëng-a. Yï cuggi ba dhanhø mø ngäny gwøg me teg. De yïdhe le wädhi mal. Yïn okey. Ko lïj gwøg a cäng dhanhø, run ki run nyi ben nyi pöl. Ngeny-a en omeddi yï gen. Yïn ódø røny, yïn okey, run ki run nyi bënn. Yï ngäny gwøg. Yï nyi bënn ba gwøg ceth. Di dheli wädhi mal. A kipa ngø tim røw men-a bëëd e bong-a keny ni. Ba dit, angø ying bøli. Kipa keny-a bënn bøli keny ni, yï rim yï tim. Yï ka keny ni ceth. Yï ka keny ni. De keløg yï nyi wädhi bënn, e yï ca gwøg, yï gøj, yï gwøg. De rumi yï ge ba lany yi gen. Ngäny wøw thyew bong gøn, mi gwøg gen meg. An yï ca cøg key. O, men-a wïj tung meg. Nyi bëëd ba ryäg, ki bëëd dham. Kipa ni mi run-a pödh, ki da be nyi dhin ki ji møg-a, pande wa møg-a nyi pur. O nyi be ba ram pyëw, kipa wïy, men-a gø ki bëëd pwødh mi gøn. O ba yöö men-a gø ki pödh, ku yaløg ki gøn, pödh de ki pödh ni, ji mø ba ji pac ma, pwødh keny ni ka di ke, cing pac ke piny dwaddi. Wïy men-a gø gwøg matek. Ki nen pwødh mi gøn. Ogöög. Aru wøw, gïn bot cäng ca gwøg. Nywøl ge ke Orgwet. Orgwet. Anen ja dwøng odøng. Gwøng-a bere gwøg yi kany-a yi ja wuöb mi gøn. Ere nu timen. Ni mi piny mi ja dwøng-a ngeu yi cing gøn. Piny ma lac. De aruj thyew. Aruj. Aruj. Kipa ogöög gwøg matek. De wëti wa kile ere nu timen, kipa dhug meg. Keny-a odhar yan. Dhug meg keny-a be ya bong lwäng. Da ji ma luny-a kal ma, me ngäny gwøg men-a ni, luny gwøg ni ko kal. Kal. Anen, ma bong dha ma kal ma, ma luny gwøg ni kal. Gïn-a gwøg gïn ki runi bënn. Caketh. Cingin. Dhadhel wødh mal, dhadhel røny. O ba gïn me per gø tek. Ki kwø bøli keny-a amuuj jwøk pär ki pej bënn. Da ji ma ba rum kì yij kwan yi cäng møgen. Yi cäng møgen. Kipa ji áryew, mø nëngi ge ceth, ge ba rij ákyel, ge ba rij ákyel. Da men-a rum, kì bëëd ángø gwøg yan bang run. Bang run 5. Bang run 10. Ora meg, mø ba rum kì ri møgani. Anen ya gan ge rum kyel. Á cag ge ceg gwøg ákyel. Meg árøny, o meg nu ke gøn. O meni ba gïn me pyëj ri kì yi run møgani gwøg men-a gwøg yi. Ka ceg yi gwøg. O meni path ábwøn, de meni ba pyëj ri. Ka köbbi wänyi keny-a path tyëng-a cuggi gwøg, a nyi wädhi mal. Ángø a jog gïn, a bëëd yïn ógwøng gwøng-a ceg yi ki gwøg. Yi run 5 møg-a pödh. Yïn owädhi mal. Leedhi kwäddi gïn óge dwøn. Bong gïn me áger yïn me nenni nud. Bong gïn me cuggi kwøb ken, men-a ya gø ki run 5 møg-a pödh bënn. De løg-a ya ger gïn men-a bï kar dhøg ba ken, ya pit, ya gø ya dhär. Ya gø gwøg matek. De bong gïn me nen. Me nen ma nywøl. E gwøgi. Men-a gø gïn. E yï pit ki gwøg matek. Ba jammì per ge tek, gïn bøli käj. Bøli keny-a amuuj jwøk pär ki pej bënn. Bong dha ma cebbe jwøk dha men-a kere en obed ákär. Dha men-a en obed ájaad. Dha men-a en obed ángäny wøw. Dha men-a en obed ákuj wøw. De kwan-a cäng mø amuuj jwøk ki pär. Amuuj jwøk ki pär jwøk. Kwan-a cäng mø gïn pängi na ábïdäg. Ábïdäg mø gwøg. Ábïdäg mø yum. Ábïdäg mø jamm-a ákyel mø nyi cä ri gen. Aløg-a ka ma ácam rumi. Aba gïn per gø tek, da ken gø di kwany. Men-a a thudhi. Gï cam rum. Gï cam rum. Keløg gï rang-a wäny. Keløg gï gwede gï piny. Keløg gï cïbere piny kinni yï rum. A kwan cäng-a dïngø nyi kwany yïn? A kej me yum me rumi. A kej me cam rumi. Thödh rumi ki gï cam rum. Ya pege piny ba ram. Ya pege piny ba rum. A bøl keny ngø thyew nyi muuj yïn, a ke bøl ki ji nywag. Wu ke dha men-a nywag wun. Keløg a mädhi. Keløg a wadun kì yij rem, wadun kì yij wëy. Dha men-a nywag men-a pegø teg-a nywag rum a møg wun. A be ba nya pa, nyi pa ka nya pal. A bøl keny ngø thyew nyi muuj yï kibere nywag? Men-a ni. A bøl keny me be dïngø thyew nyi muuj yïn kibere kwø tim røw? Tim røw mi tim ri, lwøg. Gï nyiri ki møgø, gï ceg kì be kwan cäng. Yø bø gï gwøg yø. Da gï nyi kwany kwan cäng 1, kinni ri timin. A gï nyi kwany kwan cäng 2, kinni ri timin, a tïp cäng 10. Lwøg bøth, ya lwøg bøth. A bøl keny be dïngø, a nyi kwany kwan cäng møgani? A kwan cäng ádïngø, a tïp cäng ádïngø, nyi kwany yïn? Ba kwø tim ri, o tim ri men-a thyew ka dhudhi wäg ka kal. Ri nyi timi kì dïngø? Ogø ri nyi wudhi kwar yø ca, wudhi lø nyi ka wäg. A ri nyi cïbi ceth kì dwa tim ri a. Keløg ya ka ød ogwiya. Keløg ya ka kej gwøg. Keløg ya ka be yït ki wat. Keløg ya pege piny. Ba rum. Ba tim røw. A kwan cäng ádïngø thyew nyi muuj yïn kibere kwø tim røw? A kwan cäng ádïngø nyi muuj yïn kibere kwø gwøg kal? Ma ca gï bere yï kedi, a wu bere ka akut, a yø gøli, kipa keny-a yï dwa, onödi yï wø pwönyi yï wøn, onödi wø ca dït. Ya bere a kwan cäng 24 kidie. Oyï gï da kwan cäng 24. De ka reb wøn, nu gwøg ka kwan cäng 48. Nu gwøg da kwan cäng 24. De wëcce adit ki reb kwan cäng 24. Møgani, jaba be gø nuti nyi gwøg yï kì cyäng-a bënn gøn. Kì jaba be gø nuti nyi gwøg yï cyäng-a bënn gøn. Ane gø dwaddi ge reb. Ba nuti cyäng nu tur kibere pär. Cyäng nu bur kibere pär. Anen wa ji áryew. Wa dwa nyok. Jamni, i kwan cäng 24. Kipa anen, da bøl keny-a gï da thal, da gwøg me kal, da lwøg, da tim røw ba kwø gwøg, gwøg ni ga áryew, ba gwøg, kì yij kyel, ba kwan cäng kwøl yï gøn, jama dwa ya, kwøl yï gøn, yij kyel, kwøl yï. Ane ba ji áryew, wëcce adit, ki reb. Gen kipe wøn áryew nuti ba kwan cäng 24. Anuti gï yï wøn. Anuti gï yï wøn. Gïn gwa 48. O keløg yï dø thøm. O thim-a kyel. A o thøm-a 10. Wu ba kal ákyel. Wiy da kwan cäng 24, dwa pang. Dwa pang. Dwa pang kama kut mene bënn. Døgi na may, kama dhwøl thim mene ni. A lwøg o thim mene ni. A tedi gï cam kal, a kedhi yij kyel, a timi ri. A dim kal. Yij gï nu mer gen. Nu da kwan cäng 24. Da ngø nyi bëëd bënn. Kipa ji møg nyi køkken a. Ma e ker gøn. Keløg nu ba wøp. A nyan jur. O dha mi gø da kal. Yï køkken a. Ma keny-a bere. Ba e bere ker gøn. De ka nen gen. Yï gen nga men-a ba mey, e yï gø da thøm. A jam-a gï mø gwøg gen, o men-a bere ker gen, kipe bung men-a gwøg. E kwan cäng 24 møgani. Nu bere. Kipe re nu timen. Nu timen. O kwan cäng møge gïn ge keth. Oh, ge keth ba de. Ge, ya dwa köbbi thyew kipe köbbi gïjø men-a kömi gø cung. Gï gwøg men-a nywag wøn. Keløg pwöny mene ni okwøb yïn. Pwöny mene ni ngany gøn. Ya, i köbbi tim røw. Amen. Gïn mene ni ne kömi gøn. Cungi pwöny men-a jamm-a nywag wøn ka lidhi. Ge ca yodi ge köbb-a ringo, yi kwøbb-a tim røw, kwøbb-a tim røw, kwøbb-a tim røw. Ni mi keny-a aber wa ca nen ki keny-a bedi nja nywag. Cäng ákyel, a wu yï köbb ken, ogød men-a ni men-a rug ya en. Abed ya, yin a yï gø cø ya Jwøk. Kinni ka bëën yin be nywag møg-a. Yi ji timri ceth. Ni mi keny-a timri yï ka kej gwøg. Ba dir. O pït keny ni keny-a døøg lidh wa ngij møgí ge bään. Ki ngij møg-a ki pïni. Anan men-a ni ba tim røw, ba ka lïng cwag Jwøk. En a kääl ngø? En a kääl kwøbb-a tim røw. Møg-a nywag wøn ki yïn ki keny-a ni. Ki witung ni witung a di yïn. Jammì bënn ge köddi kömi kwøbb-a tim røw. Men-a ni ba wänyi kwërø men dhø Cøl. Wänyi ni da kwøb ma kwøb-a kì rëcc gøn. Kinni da ma ce wïdh. Anan. Kwøb ma ce wïdh. Na kwøb ma ce wïdh, ni path ki path cøl. Ama ge kwïj dha men-a. Ama ge kwïj ji møg-a gïni møg-a gwed. Anan da bøl keny me mø dwaddi bënn. O kwøb møg-a wïdh. Yïddi ki yöö me kääl ge wäg. Ge døg wëggen. O møg-a ba møg ji ge cïb käjji gen. Ge cïb käjji gen. Anan dwaddi bëëd da ngø? Dwaddi bëëd da tim røw. Ki bër gøn. Da ji me ba wäd cøl ki nywøl cøl. Me dit kì yïe. Ma gwëdø ki wäj. Ha? Yie da cwøl-a ba doctor. Yie nengi ba mwa engineer. Nying møgani møg-a muuj bënn møg-a cøli. Møg-a leni, ki ywa leni. O cuggi bëëd kinni ji møg-a cwøl yïn, kinni yï ba doctor. Doctor gwed. Doctor gwed. Wänyi a gwed yïn, nuti rang yie. Wäj møg-a nyi, wäj-a gwed yïn, yïn a yøl doctor. Møg-a yethi ge tyër rumi, kì ri gïn-a tyër rumi. Dhanhø menani, men-a wänyi menani nungi ne ki rang cäng ákyel. O yïn thyew, anan wänyi a gwed yïn, a cög men-a bï, men-a kwöngi bënn wäg. Bong yï ba rum, da ji ma døgi, møg-a kääl wäg ge thum, a gen wun nuti. Da ji men-a wun dwaddi ki këddi. Li, anan menani ba ngø, ba kwøbbi kinni bøli käj. Orømi yï. Kì peth dhanhø men-a kwany wänyi a gwed yïn, a ca pëgg piny orang. Gïni ki ca gø yudi di ngø, keny-a bënn da ji mø dwa wänyi menani këddi. Oyod kì tyëng-a kääl wänyi kinni møgani ge thum. Ge dwa dø yï døg ngäj këddi kinni wø dwa døg wänyi ki døg gwøg këddi. Møg-a be gen nuti ge thum. Gïni ni orømø yï. De kwany cäng mi e pödh, ma wø köbbi wø cungi kwany cäng ákyel. O yige mad gen ki tip cäng abïngwan, mad abïngwan. Wø cungi keny ni, de kì ri møg-a di, møg-a med wa kwø bøl kej käg, ki bøl kej käj pa cungi, ba de bøl keny-a muuj yi Jwøk pär kipe ji bënn. Angø ti mø kany ni? Ywa, gïn-a ti mø awil wa kany ni? Awil wa. De bøl keny-a muuj yi Jwøk pär kipe ji bënn. Men-a køggi de rac ni cwöbø kipe ji bënn, men-a ba rumi cøl. Men-a ngø nan, angø kälø kany ni? Angø atim wøn kany ni? Angø awil wøn? Angø acïb wø kej gøn? Kene ba men-a ba dil, men-a wøng e tyel, e gwed, møgani. Ka yod a kinni, kì kömi piny, path ki ngan a nyi ringi kì døøj, a nyi tyamø. Path ki linyi teg, a nyi tyamø. Path ki tyëng-a wädhi gen pel, a nyi yïddi ki gïn cam. Path ki tyëng-a ngäny a wøw, a nyi kääri. Path ki tyëng-a cuggi gwøg, a nyi wädhi mal. De bøli keny-a muuj yi Jwøk, pär ki pe ji bënn. Pär ki pe ji bënn. Men-a ji, men-a wøng ki en, keny-a di yïn ko bwøn yi ku rum ki, kere be en a nget, kere be e gïn-a ni nud ki yïa. Bøli keny-a muuj yi Jwøk, pär ki ber ji bënn. De ba yïn a myëg. A myëg. A myëg na ngø gwøg gïn ki kwan cäng mø a wëggi ni Jwøk. 24 møgø ni ki pär ki ber-a dhanhø bënn. Ngan jal, ngan dhaj, ngan tär, ngan loj. Othïn, ngan dwøng. Nget kär, nget jaad. Kwan cäng møgø ni ki pär ki ber-a dhanhø bënn. De ba yïn a myëg, ti na ngø gwøg gïn ki kwan cäng mø a wëggi ni Jwøk. Angø käggi yïn, o käjji yïn. Wa cung kì ri møg. Ko yïla kedi. I cäng wø man men obi, riw madhun, wiy me rømi wiye kway, wiy jek. Wø yït thyew kì wiy tøw, kì cäng Jwøk, kì keng wiye. Amen. Dhanhø men-a nud ki wøn kì wiy tøw, wø yït kì wiy tøw, kì keng wiye, wiye mal wa kyel. Amen. Amen. Døj. Døj, riw madhun. Wa madhu bënn. Med rømi wiy obed ki wun, wø yït wiy tøw ni. Amen. Amen.